Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakatātā e falu he tau fakaholoaga mai he faahi gahua fenoga evaeva ke fakaohooho e tau tagata ke o mai ke he motu. Kua kamata fakagahua atu ai e takitaki foou ke lata mo e Niue Chamber of Commerce. Kua pā he faahi malolō tino e taha fale tao falaoa, ato muitua la ke he falu tau fakatokaaga ke he tau fakaholoaga gahua mo e tau puhala taute kai. Ne fakahoko ai e taha fakaholoaga he faahi gahua fenoga evaeva ke fakatātā e falu he tau fakaholoaga foou he faahi gahua ke fakaohooho e tau tagata ke fenoga mai ke he motu. Ko e fakaholoaga nei ne fakahoko ai ke he afiafi Aho Falaile, ne molea e toko 30 tumā e tau tagata ne kua hoko atu ke kitia mata falu he tau amanakiaga ne kua amanaki ke fakapuloa, mo e fakafua ai a Niue, mo e tau mena ne kua mahuiga ai he kitia he tau tagata fenoga evaeva. Pete ni kua nākai tokologa lahi e tau tagata mai he motu, ka kua hoko atu ai maeke ai e matakau gahua ke folafola ai e hagaaoaga he tau puhala fakaohooho. Ne kua pehē ai, nākai fai motu foki ke fakatatai mo Niue. Talahau ai he takitaki ko Felicity Bollen, ko e 12 e mahina he gahua fakalataha ai, mo e taute e tau kumikumiaga ke iloa, ko e heigoa e tau mena ne kua fiafia e tau turisi ki ai. Ko e tau puhala atu ai ke he tau fakaholoaga tuga e Facebook, Instagram, mo e tau fakaholoaga foki he initanete. Ko e tau tupe ne kua fakamole ai ke he tau fakaholoaga nei, ko e 100,000 tālā ne kua fakatoka ai he Fakatufono Niue, fakalataha mo e tau tupe lagomatai mai he Fakatufono ha Niu Silani. Tolu e ata ne kua talaga ai, taki 45 e sekone, hagaao ia ke he tolu e tala mai he tau tagata fenoga mai ke he motu, fakakite ha lautolu a tau manatu hagaao ia ke he kakano uho ne kua fiafia ai ke o mai ki Niue. Ha ha i ai foki falu a tau ata kūkū ne kua amanaki ke fakakite ai he tau faahi tapu i mua, to fakakite mo e fakapuloa ai e tau fakaholoaga nei ke he tau fakaholoaga he initanete, tau tohi tala, mo e fakaaoga ke he tau fakatātā ke he tau motu kehe. Amanaki foki to maeke ke malikiti hake e tau numela tagata ka evaeva mai ke he motu. Kamata fakagahua atu ai he matakau pisinisi he motu ko e Niue Chamber of Commerce e takitaki foou ke lata mo e faahi gahua. Ko Ray Finlay mai he motu ko Waiheke, mo e kua hoko mai tuai a ia ke kamata gahua ke he haana kotofaaga foou ne kamata ai ke he faahi tapu kua mole atu. Lahi haana magaaho ke he lagomatai atu ke he tau pisinisi ikiiki, ke fakatokatoka e tau fakaholoaga kehekehe ma e tau faahi pisinisi ke he motu na ko Niu Silani. Ne talahau ai foki a ia, amanaki a ia to maeke ke fakaaoga e tau pulotu ia ke gahua fakalataha mo e tau tagata pisinisi he ha tautolu a motu. Talahau ai foki he Pelesiteni he matakau Chamber ko Michael Jackson, kua fiafia a lautolu ke fakafeleveia atu ai ke he takitaki foou nei, mo e onoonoaga ki mua ke fakamalolō e tau lagomataiaga ke he tau pisinisi. Ko e magaaho nei, amanaki ai ke taute e falu tau fakaholoaga fakaako, mo e tau fakatutalaaga mo e matakau gahua ke he ofisa, pihia ni mo e matakau pule gahua he Chamber, ke fakatokatoka e tau palana ke fakaholo ki mua e tau faahi pisinisi he motu. Kua pā he faahi malolō tino taha he tau fale tao falaoa ne kua mua atu e lahi ke he motu, to maeke ke fakakite kua muitua ai ke he tau fakatokaaga ne kua tuku atu he faahi gahua. Iloa mai kua fai hokotaki e taha tagata, ati kua hoko atu ai e faahi gahua mo e sivi ai e fale falaoa nei, mo e kua moua falu mena ne kua nākai o tatai mo e tau fakatokaaga ki loto he tau matafakatufono ne kua fakatoka ai ke lata mo e tau puhala taute kai ma e tau tagata. Ne fifili ai ke he afiafi Aho Lotu he faahi tapu kua mole ke pā e fale tao falaoa nei, mo e fai fakatokaaga ne kua tuku atu ai ke he tau pule he pisinisi nei ke gahuahua ki ai. Kua tuku atu ai 14 e aho ke muitua ke he tau fakatokaaga mai he faahi malolō tino, mo e kua uta kehe foki e laisini pisinisi. Hane fae lali e faahi gahua ke gahua mo e tau takitaki pisinisi nei ke fai tauteaga ke he tau mena ne kua moua kua nākai hagahaga mitaki, mo e to liu ke sivi ai he ua e faahi tapu i mua, ke iloa to liu nakai ke hafagi. Ko e kakano he mena nei, kua kū fakatote tuai e tau fua falaoa ke he motu mo e kua lata ni he tau tagata ke o atu ke he falu a tau fale tao falaoa foki, ke moua e tau kai ne manako a lautolu ki ai. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu ke feleveia foki ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō.